nomuni vatara me keimami curu tale mai ki nomuni vale me keimami rogoca nomuni vosa. Sureta na Yalomuni na Yalo Tabu mo ni tiko tawana neimami bula, ni tiko tawana na gauna vinaka oqo, nomuni vosa ena rogo, me vakaibalebale, me rawa ni vakacoka kina neimami bula. Ni tiko tawana na gauna vinaka oqo mo ni vosa mai me keimami vakarorogo vei kemuni. Keimami cuva masu, sega ni yaca tani, yaca i Luvemuni Jisu neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Naka, sa vakavinavinaka na yakavi ni siga nikua ni rawa me tou mai sota tale, noda vale na vale eda dau qarava kina noda Kalou, eda mai vakaraitaka tiko kina noda vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na loma ni macawa, na itavi eda qarava mai, eda nuitaka tiko ga na Kalou. Nona veituberi tiko mai ka da vakavinavinakataka. Noda Kalou e Kalou levu, Kalou kaukauwa, Kalou qaqa. Emeni, emeni. Da vakavinavinaka ni so beka na ka dodonu meda sotava, vagalalataki tu noda bula. Emeni. Rawa meda yaco mai kina tikinigauna vinaka oqo. Tou mai tiko oqo, tou sega ni tiko vakacalaka. E tiko nona ituvatuva, tiko nona inaki. Au vakabauta e levu na gauna dau vakayavalati noqu bula. Ni dodonu e so na vanua me dau tu kina, au qai sega ni tiko kina na gauna ya, vaka e dau yavala na yalo. Vakabibi na noda mai lotu, e? Naka, naka. Eda dau vakadinadinataka, au kila ni dau yacovi keda taucoko. Ia vei keitou na yakavi ni siga nikua, au kila ni tou marautaka. Dina ni tou lewe lailai, ia le rua, le tolu, cavuta na yacaqu, ni tiko na kedatou maliwa. Emeni. Tou sa vakabauta ni sa tiko vata kei kedatou na Kalou na yakavi nikua, tou mai tara vei koya. Vakaibalebale na gauna vinaka oqo. Au sa veikidavaki tiko vei kedatou taucoko sara, kidavaki tiko na italai ni Kalou. Naka. Ra bulabula vinaka tiko, vakavinavinakataki ni soli tiko na gauna. Kena mai vakatetei tiko na nona vosa, teivaki tiko nona vosa ena loma ni itikotiko oqo. Tou kila vinaka na itikotiko oqo. Na vakatagedegede ni vakabauta e tiko kina, na sasaga tou vakanamata tiko kina. Naka. Ia tou sa vakanuinui tiko, na nona vosa, tou sa kaburaki tiko, ni na vakayaco ka. Na nona vosa, na cakacaka yaco ena loma ni vanua oqo. Kidavaki tiko kina, sa vakavinavinakataki tale tiko ga na nodra solia tiko na gauna. Naka. Sega ni dua na ka tou na dolea vei koya, ia tou sa vakanuinui tiko ga ni na vota na veivakalougatataki na Kalou. Na itavi levu sa mai vakayacori tiko ena loma ni itikotiko oqo. Naka, naka. Sa vakavinavinakataki tale tiko ga na vuvale nei Sai Kesa. Naka. Kena tokoni tiko. Na kena tarai cake tiko na bula ni vakabauta ena loma ni noda itikotiko. Au kila ni Kalou ena yaco ga nona ituvatuva. Emeni. Sa noda itavi ga meda soli keda yani, meda vakaitavitaki keda kina. Meda iduidui tiko ena loma na vanua da mai tiko kina. Kidavaki tale tiko na kai. Naka. Kila ni a gole yani Viti, sa lai lesu mai. Au kila ni sega ni yali vei koya na veika tou dau veiwaseitaka vata tiko. Kila ni sa lai vakayavalati koya tale tiko beka ga na veitikina tou a dau mai tuberi vata voli kina. Tou sa vakadinadinataka ni lesu tale mai, bulabula vinaka. Na isema tou sa mai semati voli kina, e sega ni guilecavi kedatou tiko kina. Naka, naka. Ia tou vakavinavinaka na yakavi nikua ni tou sa mai sota tale. Na bula vinaka. Naka. Na bula marau. Sa tiko sara na vakanuinui ni tou na veitauriligataka vata tiko na cakacaka tou sa mai tekivuna vata tiko. Sa kidavaki tale tiko na bui ni gone i vale, vakavinavinakataki na bula. Solia tiko na Kalou na raya coka. Sa vakayacora tiko na Kalou na nona bula, sa vakadinadinataki tiko ni sa veisau tiko na bula, sa solia tiko na bula vinaka. Ia tou sa vakabauta ni Kalou ga ena rawa ni veisautaka na bula, solia na bula baleta o koya kena itaukei. Kau sa vakavinavinaka kina vei kedatou ena yakavi ni siga nikua, dina tou lewe lailai. Emeni. Sa kidavaki kedatou tiko. Emeni. Talei, Turaga, Luvena kei na Yalo Tabu, tou sa vakabauta ena nodatou vata na nona veivakalougatataki ena yakavi nikua. Naka. Tukuna tiko na Jeremaia 17, 7 kei na 8. Kalougata o ira na tamata era sa vakararavi vei Jiova. A vaka na kau sa tea ena bati ni wai. Na wakana e vakatetewa yani ena bati ni uciwai. Ena gauna ni katakata, o koya ena drauna ena drokadroka tu ga. Na gauna ni dausiga se gauna ni lauqa, ena sega ni vakila o koya. Na sega ni vakayavalati nona bula baleta ni kana tiko mai na kakana vakayalo. E dei tale ga nona tu baleta na wakana e vakadeitaki koya tiko. E vakani tiko mai na wai e sega ni maca rawa, na ivurevure ni bula. E dei tale tu ga na gauna e draki veilecaki o koya na dei tu nona tu. Baleta ni vakararavi tiko ina ivurevure ni bula vei keda. Kila ni tou na vakila tiko na nodatou bula. Kevaka tou sa vakararavi vei koya, ena vakadeitaki koya tiko na gauna dredre tou na lako curuma. Tou na sega ni leqa sara e dua na ka. Domani mai tiko kina na itokani mai, sa kidavaki tale tiko kina na vosa ni Kalou mai ratou rogoca tiko na yakavi nikua. Kila ni na vosa ni Kalou ena veivakadeitaki, veivakararamataki na nodatou bula me tukuni ena kena kaukauwa, me rawa ni dolavi kina na yalo, me vasamaki, me rawa ni vakaukauataki kina itovo ni vakabauta mo ni kilai vata na nomu tutu. Mai dua tiko na itavi lekaleka ni veikidavaki. Vakavinavinaka tou mai soti ena yakavi nikua. Sini balavu sa vati ena kena levu. Kereka rawa ni dua nodatou sere. Dua nodatou sere, ni tou tu cake. 136. Sere, kerea me sa boga e rua na masu. Oti na ikarua ni masu, me toqi cevata na masu ni Turaga. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami vabea yani na Kalou dodonu vei kemuni na yakavi vinaka nikua ena vuku ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Keimami oca na Kalou, ia na Kalou keimami sega na Kalou ni vakatara na neimami oca na Kalou. Me keimami sega ni rawa na Kalou ni yaco rawa mai na Kalou ena loma ni vale oqo, me keimami mai tiko soqoni vata ena vuku ni yaca mai. Baleta na Kalou na yaca e talei vei keimami, na yaca e cecere, na yaca e levu na Kalou, na yaca e veivakabulai, na yaca keimami doka ka rokova na Kalou. Baleta na Kalou na ka levu ni nomuni lomani keimami. O ni a mai rube vakaloloma kina na kauveilatai. Na Kalou me rawa wale ga vei keimami na Kalou na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Koya kina na Kalou e kaya na Kalou na Roma wase 12 tikina e 1. Vakamamasu kina o Paula vei iratou mai Roma. Ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia kina na yagomu, na veitiki ni yagomudou me imadrali savasava, me vinaka vua na Kalou. E a na Kalou na vua na Turaga, dina ni oca na yago. E ka veivinaka nikua na Kalou e bolea na neitou bula me keitou cabe mai. Baleta na Kalou na talei ni veitokani vata kei kemuni. E kunea kina na matai ni yalo i keitou na Kalou na bula e kaukauwa, na bula e qaqa. Koya kina na Kalou ena kaukauwa kina na Kalou na neitou bula e tuba na Kalou ni sa tara cake na yalo i keitou me kaukauwa. Mai vei kemuni, ena dina na Kalou ni nomuni vosa. Keitou na rogoca na siga nikua na neitou Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma vakavuqa ki na neitou bula. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina tu ki na neitou bula. Veigauna vinaka, na veigauna ca, veigauna rawarawa, na veigauna dredre keitou lako curuma. Nomuni loloma na Kalou e sega vakadua ni se veisau ki na neitou bula. E se koyakoya tu ga na Kalou. Sega vakadua na Kalou me keitou sotava na dredre, sotava na ca na Kalou, me keitou ca kina na Kalou. E positive tale ga na neitou rai ni keitou raica tu na Kalou ni veika kece oqo e nomuni veivakarautaki me tara cake kina na neitou bula me vinaka sara na neitou Kalou. Turaga, o i kemuni o ni levu e lailai na neitou leqa kece ga. Kemuni o ni cecere e lolovira ni tu lo ni vanua kece ga. O i kemuni na neitou inuinui, na neitou icavacava, na neitou bai ni valu kaukauwa. O i kemuni na Kalou na ivakaruru ni neitou bula ena gauna ni cava. Keitou vakavinavinaka vei kemuni na yakavi nikua. Keitou marautaka na Kalou na neitou mai sota vakalewe vica oqo. Na Kalou e vaka kina na Kalou na siga oya na Kalou ni ratou tiko na buka waqa o ratou Meliseteki na Kalou, eratou a le tolu ga, ia raica vaqo na Kalou na tui ni ratou sa lewe va. Keitou vakavinavinaka na yakavi nikua, Turaga. Sa rauti keitou vinaka na Kalou. Na lewe vica oqo na Kalou ni tiko vata kei keitou. Ia na Kalou, na vuna na Kalou a kaya kina o Mosese vei kemuni na Kalou. Na gauna ni a sa kaya kina vei Mosese na Kalou ni sa na lako ga vata kei ira na agilosi, sa na sega ni o ni lako na Kalou. A qai kaya o Mosese e na loma ni veikau, Turaga, kevaka o ni sega ni toso, keimami na sega ni toso. Na Kalou, na talei ni nomuni serau ki na neitou bula na yakavi nikua. Dua na ka na Kalou na yalo ni nanamaki ni yalo i keitou, me keitou cava mai ke, me keitou sotavi kemuni. Keitou rogoca na domomuni, me keitou vakayaloqaqataki. Keitou sega ni lako mai ke na Kalou, na nanamaki me keitou mai raica na tamata. Keitou lako mai ke na Kalou me keitou nanamaki me keitou sotavi kemuni. Vinaka vakalevu Jisu. Baleta keitou kila na Kalou na oca. Keitou kila na Kalou na dredre. Keitou kila na Kalou e vakasosataki keitou na Kalou vakavuqa domo i vuravura. Ena Kalou na vuna e ka talei kina ki na neitou bula me keitou dau yaco mai ena qeteqete ni yavamuni. Ena nomuni serau na Kalou, keitou kune vakavei, keitou marau. Keitou vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veilumuti na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Vinaka vakalevu na soqo ni vinaka na yakavi nikua. O, vinaka Jisu, vinaka. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Tamaqu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Keimami sa dabe tale ena kemuni serau ena yakavi vinaka ni siga nikua na yalo e marau. Ni keimami vakadinadinataka tu ga na nomuni vosa. Ka tu ga vei keimami. Lewe rua se lewe tolu e cavuta na yacana, au na tiko. Vinaka vakalevu na loma ni macawa kei na veitaba. Vinaka vakalevu na duidui ni vanua keimami dui tu voli kina kei na veivakanananu e tarai keimami tu. Nuiqawaqawa, na iluma, so era kavoro tu. Ia keimami vakavinavinaka Tamaqu ni keimami nanumi ira vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Sega tale ni dua na kaukauwa keimami vakasaqara ena nomuni vosa. Ia keimami sa vakadeitaki keimami tu ga na nomuni vosa, na kaukauwa mai lomalagi kei vuravura. E tiko ga ki na qeteqete ni yavamuni. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na nomuni loloma, na imatai ni qaqa ni masu. Keimami sa vakavinavinakataka, keimami sa kerea mo ni qai lumuta, vosa vakalougatataka, ubia na nomuni dra. Ni kakua ni levu e dua na qaqa ni masu Tamaqu me tale wale, me vakayaco ka, me vaka na ka e sa talai kina ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na soqo ni sokalou ni qaravi kemuni, na kena veituvatuvaka, o ira na veiliutaki. Keimami sa cabora vei kemuni, keimami sa kerea na nomuni veilumuti ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na daurogo masu, vinaka vakalevu na isau ni masu, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi, vinaka vakalevu na nomuni agilosi dauyaga. Dua ena yasana mawi, dua ena yasana matau, e dua dau tu i lai vata kei keimami. Keimami vakavinavinakataka Tamaqu ni keimami yaco mai. Keimami vakavinavinakataka na icegu ni bula kei na kaukauwa ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Keimami sa qai cuva sobu ka masu ka kerekere mai lomalagi se vuravura se na ruku i vuravura. Yacamuni duadua ga Jisu na neimami soro vinaka sa yaco me neimami vakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Ni buka mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa koto ena noda sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni lai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi ka sega ni mudu. Emeni. Naka. Au via vakaraitaka tiko ga, se au tukuni yalo vakataka tiko ga e dua na ka e yaco tiko ena loma ni vuvale se na neirau bula na loma ni macawa oqo se na loma ni vica na macawa sa oti. Meu vakatukuna tiko ga kina na vinaka ni Kalou ni da qaravi koya. Kila, sa mai cava tiko na neirau visa na loma ni vula sa oti. Ka 16 ni siga ni vula sa oti. Keitou sa veitalanoa tiko vata na neirau loya, sa tukuni tiko na visa sa vakarau soli vei kemudrau oqo. Sa visa ga ni nomudrau vakavakarau mo drau sa lesu i Viti. Emeni. Drau sa qai mani mai dabe, keirau masulaka, keirau kerea tiko vua na Kalou. Baleta na veiqaravi vakavuniwai keirau a kerea me vakacavari wale ga vakavinaka na veiqaravi vakavuniwai, me rawa ni keirau qai rai ena lesu. Sa mai lako tale tiko na nodratou tuvatuva na gone mai Viti, nodratou via gade mai. Keirau sa qai sega ni veisotari taka vata tiko, baleta kevaka sa soli vei keirau na visa ni lesu i Viti, dau soli ga e 28 na siga. Me ratou na gone, me ratou lako mai na ka 12 ni vula mai qo. Ni me bale o keitou sa na sota ga i Viti, eratou sa sega ni lako mai. Keirau sa qai masulaka tiko, Turaga, na vakacava me ratou rai na gone, na yalo ena yaco vei iratou, keirau kerea me ratou lako mai, me vaka na nodratou ituvatuva me keitou mai sota i ke. Sa mani keirau veitalanoa, keirau sa tukuna tiko, o kedaru me daru sa masulaka ga. Daru sa saga me daru sa laveta cake tale mada na ivakatagedegede se dua tale na level ni nodaru qaravi Kalou, qarava na Kalou. Emeni, emeni. Keirau sa qai mani mai vakayacora tiko yani ya, me yacova na gauna mai tara toka e vica na vula, e dua na vula, ni rau wawa tiko. Keirau veitaratara tiko vata na loya, so na gauna sa sega ni sauma mai na loya na neirau qiri. Keirau masulaka tiko ga. Masulaki loya, masulaki ratou na immigration. Me yacova sara ga mai na kaciwa ni siga ni vula oqo, sa qai qiri mai o koya ni mataka lailai, sa vinakata o ratou na immigration me sa interview taki iko. Io, na interview taki iko oqo, oqo sa ni sa na soli na visa, na visa ga ni sa vavarau ga mo drau lesu i Viti. Sa tu rei, sa tu vavarau me au sa na interview. Sa mani keirau interview, au sa mani interview o yau. Sa tarogi au, ko cakacaka tiko, se ga au se ni ka. Drau saumi rent tiko, io, keirau saumi rent tiko. Ratou na gone, ratou tiko i vei, ia ratou tiko ga mai Viti. O, io, okay. Au sa na solia vei kemudrau. E va na vula. Emeni. Va na vula, oti ya, vo tale vica na siga me expire, drau kerea tale mai. Baleta ni rau a gole Sydney, la interview Sydney, sa lai tukuna mo koya interview taki rau, nomudrau chance ni tiko e Australia, it's very slim. Slim. Au sa qai loma, au sa qai tukuna vua na buni gone, katuba ga sa koya sa dola vei kedaru ya, katuba lailai. Ia na katuba lailai ya, kevaka daru na vamuria, daru na rai sara tu kina vakadodonu. Emeni. Ena sega ni veigoleyaki tale na nodaru vakasama se na nodaru ilakolako. Me na dreti kedaru e dua na ka mai sa na oqo, baleta ni rabailevu na gaunisala daru na lako. Kevaka e rabalailai, kedaru sa na vakadodonu tu. Koya ni sa yaco mai na visa, sa tu na loya, sa qiri mai o loya. Na visa sa tiko oqo, io, au sa na vakarau tukuna yani vei kemudrau oqo na siga mo drau sa na departure date. Io, o loya, o ratou mai na immigration sa tukuna, sa soli vei kemudrau, io, e va na vula, na work right ena soli. Io, o loya e sega vakadua ni vakabauta ni na soli tale na work right, se ni soli tale na gauna ni rau tiko i ke. Ka ni kurabui vei loya, ni qai vaqara, oi, au sa sega tale ni qai raica i ke na gauna mo drau sa lesu kina. Ia na work right sa tiko, drau na tiko tale. Sa qai solia tale mai na vakasala o loya, na ka me keirau na cakava ni bera ni keirau na apply tale yani. Au sa loga mai, keirau sa mai masu, keirau vakavinavinaka tale na Kalou, au sa qiri lesu tale i Viti vei iratou na gone. Na vakatagedegede ni nodatou vakabauta me tou laveta cake tale mai na dua na vakatagedegede. Emeni. Tou sa mai yacova tiko e dua na gauna dredre oqo, na Kalou sa qai dolava e dua na gaunisala lailai sara ga, rabailailai vei keirau, a rau me tou na marautaka kina vei na gauna lekaleka tou na tiko vata kina. Koya au sa rui marautaka, au lako tu vei siga oqo, au vakauluuluci tu. E a tiko tale ga na noqu siga ni vakabauta, ni na rai lai vasara ya. Veilecayaki tu na itovo ni noqu vakasama. Ni na lai yaco mai na vakatulewa. Sa dua tani na noqu marau, noqu vakavinavinaka. Sa vakavinavinaka tu na Kalou. Emeni. Ia e dua na tikina au gadreva meu mai vakaraitaka tiko vei kedatou. Vakavinavinaka tale tiko ga na veituberi sa vakayacori tiko, sa rawa me raica tiko kina na gaunisala meda a muria. Jisu. Vakadeitaka tiko ga kina na itavi meda vakadeitaka. Kerea me dua tale mada na tou sere. Tou dabe tiko mai ra. Me qai vakayacori vata tiko na tou soli. Sa na qai soli sara tiko na gauna vua na talai ni Kalou. Na wasea na vosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Vinaka, a vosa mai na masu, masu mada. Turaga na Tamai keimami, keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, nomuni veivakalougatataki ko ni solia tiko vei keimami. Rawati tiko na bula, na ivurevure ni bula sa vure ga mai vei kemuni. Na vakalevu na iyau ko ni votaki vei keimami, rawa me keimami rawata tiko kina vei oga eso na Tamai keimami. Sa tu tale matamuni dua na iyau era sa dodoliga kina na ivavakoso na Tamai keimami. Me rawa ni vakatorocaketaki kina na cakacaka savasava ni lomamuni ena vanua oqo na Tamai keimami. Turaga ni dolava tiko na yalodra, ni solia vei ira na yalo ni dau solia na ka na Tamai keimami. Thank you, me rawa ni, Jesus, ni vota tale vei ira na kena veivakalougatataki na Tamai keimami. Turaga kalougata o ira era solia mai vei ira era a ciqoma na Tamai keimami. Turaga, sa vakavinavinakataka na vanua ena vakayagataki kina Tamai keimami. Me vakayaco ka me rawa ni vakatuburi tu ga kina na lomamuni ena vanua oqo na Tamai keimami. Ni veivakalougatataki ena iyaloyalo ni bula, vurevure ni bula, ena vanua keimami sa mai tu kina Tamai keimami, keimami vakila tiko ni veika kece keimami rawata sa vuna mai vei kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na Turaga ka iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Not yet. Emeni. Praise the Lord. Kerea meda cuva ki so mada ga na masu, masulaki mada ga na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu neimami Kalou, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa, keimami sa cabora vei kemuni. Keimami masulaka na Kalou nomuni vosa me na lako na kena kaukauwa, na kena mana, na kena dina taucoko ni sa tala mai kina ena yakavi ni siga nidai. Me mai sasamaki, tulia, moica, loveca, muloca vou na neimami bula. Siviraka vou na neimami bula. Vukei keimami na Kalou, tarai cake na neimami bula ni vakabauti kemuni. Ni vakamataliataka na matai keimami ena kaukauwa ni Yalomuni, na Yalo Tabu, vakararamataka Turaga na neimami bula ena nomuni rarama tabu na Kalou. Cilavi keimami tiko ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na neimami votavota ko ni sa lesia me neimami ena vuku ni soqoni oqo, keimami masu ka vakavinavinaka vei kemuni ena vuku i Jisu, neimami iVakabula ka neimami Turaga talega. Emeni. Emeni. Au via tomana tiko ga na vakasama edatou sa tara tu mai na macawa sa oti. What do you do when you receive a discouraging news? Na cava o cakava ni gauna e yaco mai kina e dua na itukutuku ni veivakayalolailaitaki? Praise the Lord. Na nodatou lesoni kune tiko mai na Aisea wase 38, mai na tikina e 1 ki na tikina e 8. Praise the Lord. Aisea wase 38. Haleluya. Rogorogo vinaka tiko vei keda na tukuni yalo ena yakavi ni siga nidai, e? Sa veivakayavalati tiko na Kalou, sa toso tiko na Kalou ena keda maliwa me vakadinadinataki koya tiko ga na Kalou vei keda. Praise the Lord. Haleluya. Aisea 38, mai na imatai vakacegu ni sa na wili oti tiko na tikina e 8. Sa kune. Kerea me datou wilika vata mai, rua, tolu. Ena gauna koya sa tauvimate ko Esekaia, ka sa vakarau ciba. Ka sa lako mai vua ko Aisea na parofita, na luve i Emosi, ka sa kaya vua, sa vosa vakaoqo ko Jiova, mo tatau mada vei ira na nomu lewe ni vale, ni ko na mate ga ka sega ni bula. Sa qai gole ki lalaga ko Esekaia ka masu vei Jiova, ka sa kaya, au masuti kemuni Jiova, mo ni nanuma mada na noqu lako voli e matamuni, ena yalodina kei na yaloqu taucoko, kei na noqu caka vinaka e matamuni. Ka sa tagi vakalevu ko Esekaia. Sa qai yaco mai na vosa i Jiova vei Aisea, ka kaya, mo laki kaya vei Esekaia, sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou i Tevita na nomu qase, au sa rogoca na nomu masu, au sa raica na wai ni matamu. Raica, kau na vakuria na nomu gauna mo bula na yabaki 15 tale. Ia kau na vakabulai iko kei na koro oqo mai na liga i Asiria. Ia kau na vakaruruga na koro oqo. Ia oqo na kena ivakadinadina mai vei Jiova, Ni na cakava ko Jiova e dua na ka oqo sa cavuta o koya. Raica, kau na vakasuka tale ki muri na yaloyalo sa lako sobu ena ivakatakilakila ni matanisiga nei Easi, me tini na tikina. A sa suka tale ki muri na matanisiga, me tini na tikina. Na tikina oqori sa lako sobu kina. Emeni. Emeni. Praise the Lord, e? Emeni. Haleluya. Na italanoa nei Esekaia. The prophetic anointing is not emotionally attached to the need of the person they've been sent to. Praise God. E? Eda ni lako mai o Aisea vei Esekaia, koya e sega tale ni qai beat around the bush, kevaka tukuna tu na kena itukutukuni. Koya sa lako sara ga mai sa tukuna sara ga vua. E? Iko sa na mate. Vakarautaki iko vakavinaka. E sega mada ga ni vakama, e ka me dua na kena ivakamalumu, e? Me tukuna vakamalua vua. E talai oti ga mai na Kalou, mo mai cavuta ga na vosa oqo, me vakamalumutaka. Ka sa lako ga mai sa tukuna sara ga oqo na ka e tukuna na Kalou. Iko sa na mate. Praise the Lord. E? O ira e tiko vei ira na ilumu ni parofita e vaka sara ga oqo na nodra bula. They don't care. O ira sega ni via kila o ira ciqoma se sega, taleitaka se sega. E rough na kena irogorogo ni lako yani vei iko se sega. O ira sega ni via kila. Praise the Lord. O ira mai cavuta ga, era mai deliver-taka ga o ira na ka sa uqeti ira kina, na ka sa tukuna na Kalou vei ira mera mai tukuna. Praise the Lord. Ya ga na itavi e bibi vei ira mera mai deliver-taka ga na itukutuku ko sa tukuna na Kalou. Lako lai tukuna vua. Praise the Lord. Sega ni dua na kena ivakamalumu. Keitou ga tou vinakata tiko na kena ivakamalumu. Oh, baby. Darling, tou raica. Me vakamasiki keitou vakamalua. Tou na parofita, no. Vakaraici ira tiko na parofita. E sa rogorogo mo kasara. Io, sa ga na parofita. Parofita, prophet's anointing, e vaka sara tiko ga na kena cakacaka. Praise the Lord. They don't show any emotion, e? They don't show any emotion. Praise the Lord. Matai ni vakasama vei keitou ni gauna sa mai deliver-taka kina o Aisea na vosa ni Kalou vei Esekaia. Cava na matai ni ka cakava o Esekaia? Koya e masuta na Kalou. Masu. Matai sara, first response ni Esekaia na masu. Sa vakayaloqaqataki keitou tiko, vakananumi keitou tiko na fellowship lailai oqo. Praise the Lord. Ni yaco mai e so na news, so na itukutuku, tukutuku beka mai Viti se tukutuku eke, ka saga me mai vakayavalata na nodatou bula ni vakabauta, vakasaga na vakayavalata na nodatou bula ni lako vata kei na Kalou. Praise the Lord. Matai ni ka e dodonu meda cakava, meda rai vua na Kalou ena masu. Lako vua na Kalou ena masu. Emeni. Praise the Lord. Na ka cakava o Esekaia oqo, ni sa vakasobura oti na itukutuku o Aisea na parofita, sa qai tekivu me vakananumi Jiova o koya, na nona Kalou, na nona yalodina na Kalou vei koya ena veigauna sa oti. Praise the Lord. Amen. Thank God for his faithfulness in the past, in the present, and in the future. Baleta na Kalou qo e se yalodina tiko ga. Kevaka mada ga e sega ni cakava e dua na cakacaka mana ki na nomu bula kei na noqu bula, e se Kalou dina tiko ga na Kalou oqo. Praise the Lord. He doesn't have to perform a miracle me prove-taka kina vei iko vata kei au ni Kalou dina. Praise the Lord. O koya Kalou dina, irrespective, veitalia kevaka e cakava e dua na ka mana e nomu bula se noqu bula, o koya se Kalou dina tiko ga. Amen. Praise the Lord. Sa qai tekivu me vakatusa o Esekaia, tekivu me praise-taka na Kalou ena nona yalodina. Na veika sa lako sivita mai o koya, na veika sa lako curuma oti mai o koya, e se tiko kina na presence ni Kalou, sa qai tekivu me laveta na Kalou, cereva na Kalou, lagita na Kalou. Praise the Lord. E? Iko vata kei au tale ga, ka na ka tale ga oqo e dodonu me daru cakava, e? Praise the Lord. E? Ni daru lako curuma e dua na draki dredre, dua na drekidrekita ni bula, na veika e tu e lako mai ravuta na noda bula, me vakayavalata na noda bula, vakayalolailaitaki keda, na ka eda nanuma, na ka eda dodonu meda cakava, da lako